Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 28, 2 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formula-oniko second-na ra·baenga, jemangan na·simang second-ko ra·na ska anga na·simangna 12 bajirangni somoion upload ka·ata mo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o baita kal·a na. 16 kal·a mo. Second-ode baita kal·a na. 47 kal·a. 47 kal·a. Na·simangna anga mijalo hit number-o mijalode 47-ko on·a gnang ne. Second-niko na·simang mijalni bakniko niaibo. Anga 47-ko na·simangna hit number-o on·a donga, mijalode namen na·simangna second-ode success ong·a mo. First-oba na·simangna 6 ending-de namen success ong·a. Anga na·simangna 8 ming 6-ko on·a gnang mo. Jeba ong·bo, da·alo na·simang angni formula-oniko kal·na gita man·gen. Pangnan anga na·simangna formula-ko on·atronga, jemangan kal·na ska, kal·na gita man·aigen mo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alnaba angni isaponiko anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atgen. Jemangan second-ko na·simang kal·na ska, kal·e niaibo mo. Da·alni house-ode, da·alni house-ode anga na·simangna 1-ko man·a, 5-ko man·a mo. Ending-ode baitako man·a na. 8-ko man·a. 9-ko man·a mo. Jemangan na·simang da·alni bako house ra·na ska, house-kode 1 ming 5-ko ra·bo. Aro ending-kode na·simangna 8 ming 9-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na ska. 8 aro 9 mo. Da·ode na·simang uniko house ending uniko tarie kal·ode, ming 12 guti ong·katgen. Skangba na·simang uniko 51, 15 dake kal·bo. Aro 89, 98, 58, 85, 19, 91, 18, 81, 59, 95 dake mo. Na·simangna iano ming 12 guti ong·katgen, jemangan house ending uniko tarie kal·na ska, tarie kal·aibojok. De, da·oba anga na·simangna da·alna angni isapni gita pangnan pair number-ko on·atronga mo. Da·alni pair number-ode jemangan pair number kal·na ska, kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-ode anga na·simangna 11, 88, 99, 33, 22. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. De, ripengrang, unikode na·simana ia 11-ko on·atenga. Ia 33-ko on·atenga mo, jemangan ra·na ska, ra·e nina gita man·aigen. De, apsan dake da·o anga na·simana direct number-koba ra·baenga mo. Da·alni direct number-ode jemangan direct number kal·na ska, kal·e nibo. 9 house-oniko select ka·e ra·baenga mo. 96, 95, 93, 92, 91. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang, unikode 95-ko ra·e nibo. Ia 93-ko ra·e nibo mo, jemangan ra·na ska, ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni bakoba anga na·simana bon·kame hit number-koba ra·baenga mo, jemangan hit number-ko kal·na ska, kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode baitako ra·baenga anga. Hit number-ode 8 house-oniko select ka·baenga ne. 82, 86, 80, 85, 84. Iako ra·e nibo mo, ripengrang, jemangan na·simang kal·na ska. Da·alni bakode na·simana angni isapni gita anga iako 84-ko on·atenga. Aro ia 82-ko on·atenga mo, ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen, jemangan second-ko ra·na ska ra·na gita man·aigen mo. De, da·alni video-de rang·san nisuba sakantikon mitela.